Waama, diggoona beetite aaxxenoona shuuchet Kaf Televizhiine daabbechinoot. Kaf Televizhiinoch gooroch qannitaaninoon yecha giddet taaninoon yaabe Mihret Maamiya googaddim taane. Ciiroch baddaana gallaame gooro. Haaneena waanno beshemmona gallaamittinoona ikkotto Tophiye oogittinoocha immi shimboona kottetiyoch gallaame daagge gaaco Kafi guudoch kuphita daabbiyo bi hakkemmi hinnoona yaabe beemo gettete. Andi bedda barbaare shuune gattenoona iche beet gallaame daagge gaace gawaato ame daqqoch beeto gaata guude inde koomitona qoppeete. Biruktaayit Biraan qannayitaanoon Saamu'eel qoccite daabbimmo mu giddeemmone. Kaf guude Biltsiginne Paarti koore kechulleenona taate inde ceekkechino doono Axinaafu Hayile hagoor yoochi gallaame gaaco de'ittinoona ikkittinoona Tophiye dicocha imtimoona kotte'i guude 2016 maare natti shuuno geeneena'ochi kexona andiriyoona, mocere bechon uumiyona, doyi kexina'on doya dojje shuunoch mashaamito tuniyoona dego qaawi beet macce kuxina'och degon gedona tuno qaawimmo tunoon shalligichitone. Gallaame qejje daagge shuunon ciinnimona gimocha wodda yamena'on qanniyona shuunoch giyatonone. Yamo bach tuniyan beetina eb shuunon yaabemi abi komitona teknik komitonon kociyonane hagor shuunoch no giyato. Eb no giyat shuuno and hanach batti batti ikkinne guude qoppon qoppaton none getone. Eb no qoppocha no ciinnat mo'ina'o oogaton macacikkim mo'ina'o. Hin gallaame qejje shuunoch aabicho e bariti hinno amone, barbara xaa'oche waati doyechina'o woy dimber tashagari gette beeto universiti doyechina'o 388 doyechina'o Bongi Universitich doyi beetina'o no waan woomona Bongi katamoch wodda gallaame daagge gaacon immitete getone. Lebi ikkittinon bekkiyochi amo ichi universiti doyechina'o gallaame qejje daagge gaace imoch boono shuwaa beeto shalligoti gaata batti batti ikkittinon tokki beemon maccoch gallaame shuunon shuunon dojjoch shalliga waa beet moone. Ebilla doye ministeruna diggittine ministeruna ikka tawoch ibariyona waat yamo bi tunona no guudoch waat gallaame qejjona waat doyechina wodda shuunon shuunatete. Iqqalli ashina'och kexon hagona, gijjon macco waane kici boonoshich degon imona wodda shuuno boono shuunat shuuno beete. Barbara bechena uno bechona shaashochi and shoyeti waati beche programo beete, beche programon gaachona buchichon bechona boonoshi gaaco imito beete. Damon muccat ashina'och damon imona, boonoshi damon imona gallaame gaace shuunon shuunatete getone. Lebi ikkittinon bekkiyoch baro wotta universiti doyi beet bushena'o maccoch gaace imon boonoshi doyemmoch tuniyoch shalliga iche beet gallaame qejje daagge gaace programone geton. Doono Axinaaf daakkoona gurmaashe macci kuxina'o ebi shuune gattoch gimona dego boono geddemmoch echetone. Gallaame daagge gaacon ciinnimmona no kottati shuuno beete. Guude daqqona yamon yamatonone. No yamat yamoche batti batti no yechato amone, ikkittine toommoch shuuno qaawihe. Mana manittine toommoch shuuno qaawi beet shalligon yeshona mana manittine toommoch digene ichiye shuuno gallaame qelli gallaame gaacona iche beetone getone. Guttinoch wotta doye toommoch no shuunabe shuuno beete, doye toommoch daakke doye immi shuuno. And doye kexo hichetone, doye kexo hichete gub doyechina'o boono shuuno boono bishachemmoch gutta ganon gaachona daakke doyon boonoshi daamemmoch waam 2017 maare nachi doye programoch boono qellon boonoshi qanniyemmoch daakke doyon immi shuuno shuune beete getone. Lebi daakke doyon immemmina'o dojjechina'o tuno hakkete, universitiche waat gushena'o tuno hakkete. Boonoshi beet kitamitoch daakke doyo boonoshi immemmoch yamo yesha shuune beete getone. Ebiye mach doye kexon macacikkito tuniyoch, doye kexi daqqon dichoch, duubet doye kexina'on wochi sheqona tuno hakke doye kechi guudon xallaye shuuno shuuneyemmone getone. Lebi noochi yamoch no yechat shuunoche ikkone. Ebe mach wotta goye gattona no shuunabe shuunena'o beetete. Goye gattona mocere bechon uumiyocha michafena'o woy firafiron ibeetina umbecho. Ebin ibariyona gallaame daagge gaacon ibariyona eb shuunena'on shuuno kotteton. Ebe mach iqqalli indena'o, iqqalli nihena'o budon gochi dege imo, boonoshi gochit maayo wotta kico. Ebina gallaame daagge gaacona bi shuunemmoch no yechati yamena'oche ikkone geton. Ebiye mach iyo gattono tuna gaata anno beet gooro gopiye biiyona woy gopiye mashona wodda macce toommoch miixo waa beet gooroch no beeto, e miixon kettiyoch kotet accana'on ambambon wochona duunabe barbare gallaame daagge gaacona gopiye biiyon wushoch shuunebe shuunena'o beetete. Gopiye biiyon wusho bach tuniyan beetina damon imona dame muccona boonoshi kasho beshe beet ashena'o beetete. Shaayochena trafik ayibon tuno hakkiye, shimi goorocha tuno hakkiye damon qaawi beeti macce kuxina'o beetete. Hospitalo gii damon qaawi beetina'o beetete. Eb ashena'o dame muccona boono kasho bi beshiyaache moomoch gallaame gaacona dame immi shuune toommoch ando yamo yecha shuunane no beeto. And beddaahe giishabe geti gaatan timoche no beeto, 90 yuunito beshit damo kico hakkete getona. Ebi mach showo goyo wonta getto toommon bi shuuno hakkete. Goye toommocha wondi wodda mon tijjitan goyo gatto no guude daqqona wodda gatton yechiti shuunone. Eb shuunon gallaame gaacona degonon qaawi. Gallaame daagge gaace gawaate ripoorton giddit gallaame daagge qoppechino doono Asmaammahu Gezaahiny boqqo doona no kitaamitoch bekke be waat dicona shaddiniyo beetommon iqqe shapponaa gallaame shalligech ashena'o waane dego qaawi beet maccena'och haddo daakki be waato tunon malletetone. Hagoor yoochi gooroch indittinona ashi gidona beet qiicena'on ibariyona yaachi shijjeroch gaaccim shuunena'on gaawe daqqoch shakkiyoch kottet shuunon kuphi daabbiyo qaawimmo tunono daakkona Hagoor yoochi gooroch indittinona ashi gidona beet qiicena'on ibariyona yaachi shijjeroch gaaccim shuunena'on gaawe daqqoch shakkiyoch kottet shuunon kuphi daabbiyo qaawimmo tunono daakkona ikkittinon kuphiyoch giit degona andi beddaahe iqqalli macce kuxina'ona geeneena'och tunem gannon kicona madego giye shuuno gawaate beeto tunon shalligichitone. Ciirocheno indindena'ona menne komitena'o kotet gooron xeppho tuniyona gaawaate qoppoon gedonaa shappeena'on tatemmoch dabboona degoo gedonaa shuuneena'on yaaboo qaawiimmo tunoon getteete. Yeshe taanoona yoochi gurmaashena'ochi gallame daagge gaacoona 14 miiliyoone biroye dambe taate woxxoon icho hakkim shuuno andi bedda gaawaatiyoon Kafi guude gennona lefo gurmaashoona iibaare mooshe yaabo arichite. Naasir Tamaam qannaye taanoon Tsiyoon Taaddel dabbi moomoo giddeemmine. Yaabe wulleenu genne Maaza Haile Maariyami biriitoommon yoochi gurmaashena'ochi gallame daagge gaace shuuraaroon ciinimoona andi bedda hadanet daachena'on biriitoone. Hin buchiche bechoona iibeti shuunoona kottete getoone. Arooche kotti wotta hin miixeti asheena'o woye degaalli macce kuxina'ooch beti iqqaalli asheena'on dege immo barebare kexoon hagoona shuuniyeemmoone getteete. Ebiyo baattoonone wotta arooche wotta iiwoona no waammoona and ashi kashoon oogichi aalli beti hin wobe biiyoona tookki beti niqinnaaqo shuuraarikke shuunoona shuunee beete. Aroona tokkotte wotta dame bushoona bedda shuunee beeti shuuneena'o beete getoone. Wodde shuuneena'one boono shuunee beetino ebin shuunemmoona wotta no shawooche ta tokushooche kecheemmi gijjoon woddiyooch 14 miiliyoone dambe gijjoon woddiyeem noone. Hin gallame shuunoona getaanan biyamee tegetoone. Ebi tone wotta 7000 3 macce kuxina'on hume macce kuxina'on woddiyeem noone, iibet deggeem noone, iibet moo yechee gatana meeti shuuno shuunee beete. Ebi shuuno ubbe kuxoon iibaaritoone. It genne Maazi ebino gaawe daacho danee beeto tunoono arichitoone. Ebi shuuno shuunemmoona illa gurmaashe shigoona gurmaasho 215,000 dambe gurmaashena'o ebin qoodiyeemmina'one geta shiggete. Ebiche wotta and gurmaashe bariyo bare neebbeeto giishe beggati gaata illa shicheeksho shaggatoone getoone. And ebi shicheeksho shaggati gurmaashena'ona kottiqqina wodde shuuneena'o shuunee beete getoone. Ebi gattoona waammi gooreena'och kotet kaatteena'ono wulleeno biriitoone. Guudoochen bi kotto guude qeejjoona no kexoon hagoona kottitoon ando hagaano beeto wotta boommon wotta desh dubbiyoon no kindimmoona 17 mawaaqiroochoona bedda kexoon hattiqqi shuuno kotti boono tiino beete getoone. And aroocheno odito geddemmoona 14 kexoo andiroona shuuneete getoone. Ebiche qorqoore kexoo 11 shaggete. Moce kexoo wo keemo shaggete getoone. Ebi kicoona 14 kexoo shuuneete getoone. And won ta gettammon dame busho no ciinnemmoona dame bushooch and bedda noona bat shuuraarikko gedresh ubbe gurmaashe gattoona tuneba ubbe sektere kuxoona shuuraarikko gedresh ubbullo noona damoo bushresh no yaammon toocemmoone iibet shalligoo ta waan beete tuneban gin and bedda 19 yuunite damoo bushe tunoone bekki beete getoone. Ebi wotta giishechoone woddi hamaa beetoone getoone. Ebin ciinimoona dakke qoyiton immitino wotta yaaboona gallame daagge gaace qoppechino tunet doono Asmaamo Gezzahanyine. 14 shuune kuxoona yaamo yaamaana ebi no yaamiti yaamoon guude daqqoona qecce xooboon alloona no kottitinoone beeto. Ebichi daggoona wotta 14 shuune kuxina'oochena weena የስራ መስክ no beetoochena shuunee beeti indinde shuuneena'o beeteete hini iqqaallena'ooch qaaweeti degoon gedoona shuunee beeti shuuneena'o beeteete shaahiyoochena kechaallena'och weena kexoo geeneti kechechina'och kexoon andiroon shuunemmoono tuno hakke wochi andiriyoono tuno hakke ebi shaahoona shuunee be shuunoo beete. Baro wotta moceree bechoon tookkeeshe ina ikko konjoo meena noochi hini shuune gattoona woye shuune kuxoona shuunee beeti shuunoone. Ebinoona buchicheena'on bechoono kotte shuunoo beete. Barolla hini yoochi daggooch no ciinnammoona 14lla shuune toommooch boono geemmooch no konjoon manoo shuunaa beeti mooyo beete. Waammi gooreena'o daggoocho konjita gaawaateemmi moosheena'ono qoppechino biriitoone. Gubbootee beetino ame kaattoona kaateree and boono beet irtooche keyiree ebi shuune toommooch gaawocho konjo boono memmoochoona no guude daqqoona gaawocha no shuune daayirektoreetono no iibaataa beti moo beete. Ebichi likkoona deshi kuppiyooch inditino no daggaa beeto kekkoona laqemqemmoonane teelegraamoono daakkoona no daggaa beetino beete. Boono beeti daqqooch boono beeti irtooch boono beeti shappooche kaateree gooromaan boono kechemmooch no laqemqemmoonane no danaa beeto geto hakkehe. Bilxiginne paarti yaabechinoonaa naayinoonaa paarti kottit kaattoona dabbi shuunoona showe dicoonaa macce gaachitinooch shuune qanna shaahaano tunoon qaammo tunoon Abiraaddi katame qeejje Bilxiginne paarti gatte koore kexo malletete. Gatte koore kexo toocit awuddinne heece natti taate shuunechinoonaa paarti naayina'ochi koonferensoon geddite. Katame qeejje taate danee mooshooche danet haanoon dabbootebon. Kuppe shalligoona gawaate ikkittinon xiisho daachech maaci paarti demokraasin umiyo gallaame qeejjon gamichoona shaahem kuppe politike paartinochi xepho boono tunon doono Tarreqeny daakkitone. Dabbiyono awuraaddi kateme qeejje Bilxiginne paarti koore kechi kocee gatte wulleeno doono Geetinnet Tesfay iibaari shuunona taate goreena'ona paartin halleqanna ubbiyona biichinne heenon kechemmoch shalligichitone. Daakkono paartichi ille wochena'ona gawaatena'o daggocheno neexe shalligeena'on imona daachech politike sheqqoona phiraaboshe shuuneena'on gawaato maccoon elloona bedaawochoon imo shaahimmina'one itone. Daakkono ihaaton beqqimona senedo giddeta xoobe qoodeechino senede toommoch gamne ihaaton giita illich taati beddimmooshena'o tacheem kaatten kotetete. Shadde shaaddina'on kuppe disipilinoona yaabeen paartin umiyo daammiyeem kuppe goreena'ona degiyo shoye taatoon umiyo diggittinoona demokraasin gamichoona ubbina bilxiginnoon xiishoona barit konjo qaami mooshina'o tuno biritone. Ishi gallaame qeejjon gamicho beshem diggittinoon xiisho demokraasi shafiroon halleqanna ubbe yaabechona nayinoona boonochi heenon kechemmocho ihaate goorochitite. Paartichi politike, ikonomina iibaare shalligoon gawaatona maccochi echoch woche immiqanna ubbiyona biichinne heenon kechemmoch echetone. Ciirochono 2016 baajetinatoch barbare paarti gijjoon ikka humoche gutta humoch bedda qocona taate ga'och neexetona beshe daachoon koberit gaannechinoona giixechinoon kuppe sartifikeeto icheta xoobo tooccite. Shaahe aanona Dakki kateme qejjo 2016 M.N. paartina taatona shuunet gawaate qoppoona 2017 M.N. yameetoomoch ihaachon geddise Taamirat Ayilich daakkobete. Bekket kuppe gaina'on dabbiyona nire gaina'on tachona waami baajetinatoch gaawe daachon koberiyo qaawummo tunon Dakki katame qeejje kantibeno doono Belay Baadde gettitone. Waammoch gawaateem meeti shuunena'o beemon tiijjit kantibeno ebin tooco shakkiyoch ubbiyona wullittinon kechemmocho echetone. Kateme qeejjona kottet barbare uumiye shuuranina'on dabbiyoch andin kotti koonjo immi shuuno qaawummo tunono digenitone. Dakki katame qeejje Bilxiginne paarti wullenona taate inde ceekech doono Addinew Hayil boqo doona ubbe koore kechi wullena'o boonoshich ichet wochaachinon daamona waammoch gaawe daachon koberiyoch shuuno qaawihe itone. Hini baajatenatoch ubbe gattona gallame daachon koberiyoch qiicco giibe yagon tiijjit wulleno ebi giit qiiccona meeti shuunena'o gawaatiyono shalligichitone. Ciirocheno 2017 M.N. shuune yamo giddeta gamini boyyo gimo bireete. Ihaatiye xoobocho meeti echena'ona qoyitena'ona barbare koore kechi wullena'o waana tiitina'o tunemmona xoobon yaabitina'o waane gamini biriyona wochona ichete. Maachi shoye haanoch no beshemona, Tiraamp toommoch giit wuxe herecho gubbi boo danet daachon bekkimone gettet Ripeblikaane injo giite. Ripeblikaane Paarti Biheraawi Injo kottemona Doonaald Tiraamp shaashikkeb kaacoch bo toophiyeemmoch kaamona bo kaacho waayete. Al Ayniche danet haanoon Tsiyoon Taaddel giddeemmine. Good evening and welcome to America Decides Campaign 2024 and CBS News coverage of the Republican National Convention here in Milwaukee, Wisconsin, right now. That's right. You see the former President Donald Trump in his first public appearance. You can see the bandage on his ear. Tiraamp ikke gooroch boo sheexach Jeed Vaans pirezidaantaawee kaacoona boonna tookkii tophiyeemmoch kaaccitone. Riippaabilikaane paarti bi gawaatiit iinjoocha Doonaald Tiraampin shaashikkab aganoch gawaateem pirezidaantaawee kaacoona bo tophiyeemmoch kaamoona kaachetone. Ikkikke showeeqee joche kereet qaare immichina'o 47nne Ameerikee pirezidaanti boo toommoch boono degoon bekkiitone. Tiraamp wuxee herechoot bo toommoch shaggit gutte qemoye gub injocha boo danimmona qeeci hinnona iibbitino giite. Injo kotte qaare immi shafuro giimmona Tiraamp Jeed Vaansin boo yeshecho tunii kaacon Tiruuz iibaariye he'o haanikkite. Gawaatiye toommoch danebeet injo Riippaabilikaane paartin 2016 M.N.toye hach oge shaddo bekkiitona Tiraampiyo eb kaacona boo beshemmo tunon shiichi malleteto tuno gettete. Tiraamp ikkittino qaawem guddo tuniyoch halla amo yoone immocho bo qaaro tuni kaaccit Jeed Vaansi amo tunemmo gaatonna Tiraamp toommoch ebiye aaf qayino tiijjoono ariche beetino tunebaani paarti daggoch beddit degecho booch beemoone Rooyiters haanikkito. Tiraamp Ameerikee taatee kexooch wochinoon bootteemmoch maache woyena a'i hille pirezidaanteeno kaachemmoch boon deggimina'o kepho geddeemmoch 2016 M.N.tooch Ameerikee Hiltar booch beet 39 natti Jeed Vaansin kaaccitone. Degoye maach kaacon bo besheemmo tunoon ceeni mulloona gibenoone haanikkechina'o biriito. 78 natti Tiraamp 39 natona bo beshim Vaansin bo kaaco Ameerikee pirezidaantaawe kaacona gurmaashena'on shiichona gaawo koto tuni daamoch hakkimmo tunoone bireeto. Tiraamp kaaco Vaans kaacon degaanena'o toommoch meggo geddibeete. 2016 M.N.tooch biqelli kashe kiinon bi koorit shalligiche koricoona aricheto Jeed Vaansi hiyo hiyaykke Kapital Hiil miixon kettiyona Doonaald Tiraampina danon yeshiyona andirittinoona tuno gettete. Yeil Yuniversiti diirech Helen Meskin shaahim Silken Vaali biiliyeneerena'ona beet dano shiiche pirezidaanteeno kaacoch gijje dego daneemmoch hakkiito tunoone getteeto. Ameerikee Yukireenich bi geddabeet degoon megoona ariche beet Jeed Vaansi Riippaabilikaane paarti biheraawe injoona Tiraampina tookki danetone. Democrats like Gabrielle Giffords, Republicans like President Reagan shot. Haaxenoona shuchet Kaf Televizhiine dabbechinoot, gooroch no qannayit haanena'o woshin shaaheete. Haanena'on yaababe Mihiret Maam yago geddet bare no qannayinoon tookki gallaame gooro.